Henti! Gerak! Istirahat di tempat, gerak! Satu, dua, tiga. Dua, tiga.